Oh, la ilah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ini Tante Lala lagi ada mo bacek-cek dulu untuk proses apa? Proses rumah baru maksudnya. Hu, doeng ibu apa setatamu Tante Lala. Yo guys, torang mo cek-cek dulu orang karja. Mudah-mudahan mo dapa riki sampe puasa. Waalaikumsalam. Halo Suci Ulfa. Halo Filza Syamis. Sapa dong tante dari Jakarta? Halo, di Jakarta. Tante Lala belum dapa-dapa ka sana. Sibuk sekali deng Rafa pe ulang tahun. Belum Aulia mo mandi lemong, cubi kodo. Kasiang. Pokoknya macam-macam adat. Makanya Tante Lala belum dapa-dapa ka Jakarta, belum lagi ada proses, sementara mo babangun rumah to. Alhamdulillah bahan-bahan so ada. Jadi tinggal mo bacek dulu orang karja. Dapa lia di luar kacili, mar coba dang torang maso di dalam dulu. Yang Iya guys, torang bacek-cek dulu. Sapa halo Rizka Supu, Zuria Mustafa, iya amin. Amin, amin. Oh, so mo langsung mo cor, Papa, eh? Papa, bahaga dulu. Te Amroji, guys. Ini ada laki-laki parlente. Delon. Iya, torang OTW. Ganti ka sana ini lagu, kita heran lagu-lagu bikin tasono. Kaka, mo bili layar? Mo bili layar, tampung aer. Guys, orang yang paling ganteng. Wah, putih sekali, eh. Oke. Sementara pemasangan instalasi. Kita heran, lagu-lagu ini bom bikin tasono, eh. Pokoknya ini lagi mo se turus di belakang. Kasihan tante, rumah di mana? Di Pone, Pone sayang, Pone. Limboto Barat. Pone, Limboto Barat, masih panjang ka belakang ini, insya Allah lagi mo tambah. Pokoknya belum mo riki dua lante, yang penting bangunan so tajadi. Iyo sayang, biasa bas-bas pe lagu, merindukan sesosok istri, istri-istri jahanam yang ada di rumah mereka, guys. Sementara pemasangan instalasi, baru mo ba plafon. Kamar insya Allah mungkin lima sto. Mo lia, mo lia. Pokoknya di bawah tiga. Insya Allah kamar mungkin, ya, mo lia dulu, soalnya ini anak-anak so nyanda ada deng Tante Lala, kasiang. Pokoknya insya Allah kamar tiga, di bawah tiga, mungkin kalau so mo jadi dua lante, insya Allah kamar di atas dua. Bawa untuk bikin jalan baru, ati ol bikin. Iya, ya, nanti sama-sama torang bikin jalan baru. Una na boti lagu-lagu boti nana. Iya, so mo tinggal di Gorontalo. Insya Allah. Kompleks Brimob. Pokoknya maso dari kompleks. Maso dari kompleks batalion, batalion. Oh, nana, madudu tu beti ila. Maso kompleks ini dang. Itu pas ada perbatasan, apa dulu itu, gapura dang batalion, mo maso di situ. Sementara mo cor dulu, halaman di muka masih luas. Ini insya Allah mo taru, mungkin depe halaman lo garasi oto. Pokoknya ini masih panjang ka muka lagi. Iya, halo, di jalan tol. Kalau itu mungkin Rafa, sayang. Insya Allah, mar belum mo baku. Pokoknya kase jadi dulu ini untuk yang di bagian jalan tol. Karena memang Tante Lala so nafsu, belum tabangun-bangun rumah. Jang sampe mo abis doi di tangan. To, pe mar nda selamanya Tante Lala mo ada doi. Pe mar. Ya capat-capat cuma bili-bili tanah, bili tanah, bili tanah, kong rumah belum ada. Jadi sementara bangun dulu rumah, mungkin insya Allah masih ada kan tanah di Manado, di Pineleng. Depe tanah sih 20 kali 30 di Pineleng, tapi di Pineleng. Insya Allah juga di sana sementara mo babangun. Pokoknya tahun 2023 di sana juga harus bangun. Supaya ada rumah di Manado, ada juga rumah di Gorontalo. Kalau untuk di Jalan Gor, mungkin itu, nintau ya, nanti mo tanya dulu pa Alfian kalau Alfian mo bikin apa. Ini depe halaman masih luas ka muka. Jadi, ya, pokoknya begitu, nanti tunggu jo kalau so jadi. Iya, sayang, amin. Tanah baru. Pokoknya ini rumah Tante Lala so dapa bili to, so jadi bagini, so jadi depe bangunan. Jadi tinggal Tante Lala so mo se turus. Masih bacari bas. Oh, nyanda, sayang. Ini Tante Lala kontrak borongan. Ini Tante Lala kontrak borongan. Depe bas ini ada tiga. Bas tiga, pembantu dua. Bas tiga, pembantu dua. Jadi ada enam orang. Enam, oh, lima, eh, enam, enam samua. Pembantu tiga, bas tiga. Belum, sayang, nak. Tante Lala cuma ambe kontrak no, belum. Tante Lala cuma ada ambe kontrak borongan. Masih sudara, masih om-om, kasiang, masih om-om yang bakarja Tante Lala pe rumah. Jadi nanti insya Allah poli masih ada di Jalan Gorto. Belum ada rumah, mar belum ada rumah sama sekali. Tante Lala cuma banya deng tanah, beli tanah, kong belum ada rumah. Jadi makanya sementara membangun. Iya. Halo, Fendi, kasiang. Aduh, masih mo ingat Tante Lala pe nasi kuning, ngoni, Fendi, ya Allah. Nanti insya Allah kalu Tante Lala pe rumah so jadi, kan ada mo bekeng arwah, toh. Pasti ada nasi kuning, tili aia, ada pisang, ada garam, ada kemenyang. Pokoknya mo kase tabangun mayat almarhum deng almarhumah di sini, sayang. Tante Lala bagi-bagi rezeki dulu. Amin. Insya Allah, sayang, kalau sudah rezeki pasti nggak akan kemana, no. Masih ini Tante Lala dapa beli cuma sama deng kayak model perumahan, tapi masih mo tambah lagi di belakang. Guys, Amroji. Ganteng sekali, ganteng sekali tuh. Ganteng, ganteng sekali. Ganteng sekali, guys. Baru dengan tukang, maksudnya depe kenek. Ya Allah, so talalu ini sekali pembantu. Depe kenek maksudnya. Oh, pokoknya so kase siap semen 50 bantal. Ini amper apa, depe tinggi amper 4 meter. Tante Lala ciong dulu. Halo, Brian. Brian Karamoy. Mua. Kena di dua biji tolormu, sayang, ya. Mua. Tiga bas, tiga kenek. Ya, tiga bas, tiga kenek. Jadi samua anam, anam. Depe panjang, depe tinggi, pokoknya amper 4 meter. Iya, amin. Alhamdulillah, makasih, sayang. Iya, salam dari Woloan. Halo, Gaby Moto. Iya, sayang. Pokoknya, insya Allah, kase kita. Pokoknya, insya Allah, Tante Lala doakan ngoni pe rejeki, mudah-mudahan untuk ngoni yang belum dapa bili rumah atau belum dapa babangun rumah di tahun 2022, insya Allah umur panjang Tante Lala doakan. Mudah-mudahan ngoni di tahun 2023, walaupun ngoni pe rezeki, pendapatan, penghasilan tidak seperti Tante Lala, mudah-mudahan Tante Lala doakan ngoni di tahun 2023, insya Allah ngoni bisa bikin rumah, membangun rumah, dan membeli rumah. Amin ya robbal alamin. Pokoknya Tante Lala doakan ya, guys. Terima kasih untuk dukungan, support. Alhamdulillah, Tante Lala bisa sampai sekarang ini juga karena kalian ya. Terima kasih untuk ngoni samua yang so bergabung dengan Tante Lala dari zaman Siti Nurbaya sampai dengan zaman-zamannya iya. Tante, alhamdulillah, di mana ini? Di apa? Di Pone, Pone. Di kompleks, maso di batalion Gorontalo, kompleks Brimob, Brimob, perumahan Brimob. Kompleks perumahan Brimob. Pa Tante Lala pe rumah pas di muka rumah pa Tante Lala situ kasat, kasat mata. Kasat Brimob. Wah, te Amro. Oke, guys, ya, torang bajalang-jalang dulu. Ah, untuk ngoni yang masih batanya-tanya Tante Lala pe rumah sabla mana, sana Alfian, guys, Juragan Lintah. Iya, torang pe bos Alfian. Dari waktu jadi apa? Dari waktu pencuci, dari waktu apa? Dari waktu bausaha pencucian motor, sekarang Alfian so jadi Juragan Lintah. Kasiang, guys, sudah jo ngoni, sudah jo kasiang ngoni ini ni Tante Lala pe England ni, kase biar jo, eh. Nda usah lagi buli-buli kita pe England ni. Kase biar jo. Eh, yang anu, ngoni yang heran-heran Tante Lala pe rumah sabla mana? Sana, itu dang kompleks batalion maso di situ. Pokoknya di situ ngoni sadiakan KTP, KK, akta nikah, akta cerai, pokoknya akta kematian. Ngoni taru samua di situ, kong ngoni bilang, jang lupa mo pigi pa Tante Lala, karna di sini, di area pa Tante Lala di sini nyanda bebas. Tiap malam kalu dorang piket, tunggu dulu, ka. Tiap malam dorang kalu piket, kasana kamari. Jadi di sini dorang samua se tau pa Tante Lala. Tante, kalu Tante Lala tinggal sini, torang di sini akan, kalu torang mo latihan, babunyi-bunyi trus senjata. Ta bilang, "Ya Allahu Akbar." So mo biking tako pa Tante Lala. Jadi, mar dorang polisi-polisi so kase tau pa Tante Lala kalu dorang kata mo balatihan di sini. Dorang mo kase babunyi, mo ribut deng senjata-senjata. Pokoknya bagitu. Eh, sana Tante Lala. Jadi sini Tante Lala so nda perlu sadiakan security, satpam. So nda perlu, sayang. Pokoknya Tante Lala so nda perlu mo sadiakan apa dulu? Bodyguard. Ati olo bodyguard. Olo deh. Ah, jadi samua barang mas aman, doi-doi aman, Tante Lala tinggal sadia brangkas. Pokoknya di sini depe kompleks aman skali, Tante Lala. Alhamdulillah dapa pas di kompleks Brimob. Jadi Tante Lala pe rumah nyanda jao dari pas depe jalang trans. Nyanda jao-jao dari jalang trans. Pokoknya pe maso dapa rumah satu, eh, satu, dua, tiga. Rumah keampa mungkin Tante Lala. Pas di depan jalang bagini. Sana Tante Lala pe England. Ati olo. Sudah jo buli-buli setang, eh, sudah jo, eh. Pa tanda mo ramas ngoni pe ayam-ayam. Ah. Pokoknya di sini. Tante Lala boleh mo pasiar. Justru itu Tante Lala minta-minta supaya mudah-mudahan kan ini rencana kan mo bangun kan, insya Allah, dua lante to. Kan cuma dapa dua kamar, Tante Lala kan masih ada tanah. Tanah kan lebar sambilan, panjang ka blakang 54. Jadi Tante Lala masih mo bangun di blakang, masih mo tamba dua lante. Jadi mungkin dapa tiga kamar di bawa, dua kamar di atas. Masih mo dapa lima, cuman di bawa dulu. Nda apa-apa, bangun di bawa dulu. Kiapa? Iyo, sei mama. Oh, sei papa. So bahosa, iyo doen. Baru ada nae tangga, cuma ada nae. Cuma dari situ kong kamar kita, heran depe hosa selama deng. Baru kelar dua air, Tante Lala, eh. Apa ya? Torang pe Bapa Alfian, iya. Hah? Mo minum no, sayang, ini kita heran skali, ngana mo kase minum pa kita. Teh kotak. Jangan teh kotak, sayangku. Yang, mwah. Kena di dua biji selangkanganmu. Oke, guys, Tante Lala baku birman torang, eh. Iya, pokoknya torang babakar lota, masih pagi, tong musti banya-banya bakar lota. Yang penting torang nyanda bakar lota orang pe busu, jang ini rejeki mo lari jao-jao. Tante Lala, kita pe rumah belakang kasat pe rumah. Oh iyo, nelpon namai no. Di mana ngana pe rumah sayang? Tuh. Di belakang mana? Di belakang kasat. Oh, di bagian sana, eh. Di belakang ini kan kasat pe rumah. Kasat pe rumah, jadi berarti di belakang sana. Oh iyo, nanti kamari pa Tante Lala, nanti pasiar-pasiar poli di sini. Pokoknya Tante Lala di sini mo open house ya. Pokoknya di sini Tante Lala mo open house. Tante Lala mana barang mas, kase sedih. Tidak usah tanya-tanya barang mas, eh. Tidak usah tanya-tanya Tante Lala pe barang mas. Tante Lala pe barang mas, Tante Lala so kase gade. For mo bikin dua lantai. Waduh, satu hari nyanda pake barang mas. Satu hari Tante Lala nyanda pake barang mas, dorang tanya Tante Lala pe barang mas. Ngoni guys, eh, ngoni tahu. Mo beking rumah dua lantai ini harus banyak biaya, guys, eh. Banyak sekali biaya, walaupun Tante Lala pe endorse orang kontrak 50, 100 juta, 50, 100, Tante Lala pe doi-doi cuma abis di tanah, cuma beli tanah, beli tanah, kong belum ada rumah. Jadi pas pe babli, pe kase jadi rumah dulu, Tante Lala pe barang mas. Entah ngoni percaya deng nyanda percaya, terserah. Tante Lala kase kaluar jo itu stiker, eh. Tidak usah lagi ngana pe setang, eh. He, guys, eh, ngoni pe kira ngoni pe. Sapa yang tulis-tulis Brasil, eh? Sapa yang tulis-tulis Brasil, eh? Brasil, jangan ambil. Pe mai deng anak-anak itu, eh. Sapa yang tulis-tulis Brasil, eh? Pe mai deng dorang ini. Eh, baku sedu jang bagitu setang, eh. Sapa love, love. Sapa itu, eh? Love Tante Lala. David. Eh, David. Uti. Kiapa yang sapa-sapa apa, eh? Kiapa dorang ini, dorang mo tulis-tulis, eh? Dorang pe. Hah? Kita heran dorang, eh? Mo tulis-tulis Brasil, eh? Kita ini nanti ngoni basuara England, baru kita datang badekat di oto. Ternyata dorang so singgung akang Brasil, eh. Pe mar deng dorang ini. Cuci kasar, eh, guys, ngoni lia, eh. Ada cuci. Ada cuci, guys, ini oto. Pe mar kong ada lewat, sapa tau jalang Pone, eh, dari Limboto kong mo ka Pone. Depe jalang rusak-rusak, baru ada cuci. Baru ada cuci depe dua hari, guys. Pe banya skali abu, la ilaha illallah. Sapa yang tau jalang dari Limboto kong mo ka Pone? Kong torang ada iko jalang tenga. Aduh, kasiang, dia bage. Dia bage. Oh, boleh. Boleh? Iya. Tunggu, guys, nih, ada orang lagi mo minta foto. Iya, Tante Lala pe rumah itu, sayang. Tunggu dulu, ma tunggu. Nyanda kita heran, kita pe, oh, nyanda. Mari jo. Foto dulu. Ajar, cepat jo. Ini, dua, dua. Ih, semua jadi orang sini. Iya, alhamdulillah di dapa ambe, Rian ada jual pa Tante Lala, jadi Tante Lala so ambe. Tu hari dia buka pa Brimob, mar Brimob cuma ada lia bagitu, jadi. Jadi Tante Lala sini aman. Jadi Tante Lala aman. Tante Lala aman. Iya, iya, iya. Heh, kasiang kita Alfian so mo cemburu. Torang lia dulu Alfian pe muka, guys. Sini Tante Lala cuci oto asal bayar mahal. Iyo, kasiang, nda apa-apa, biar jo daripada. Iya, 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 sama-sama, iya. Uh, kasiang Tante Lala pe oto. Kiapa ngoni so pusing-pusing kita pe oto, setang, eh? Kiapa ngoni so pusing-pusing, eh? Ngoni tau di jalang kurang bersih-bersih turus, ha? Hah? Ngoni suka? Guys, torang cek dulu Alfian pe muka, eh. Itu barapa hari Tante Lala babakalae deng dia, ya Allah. Alfian pe orang pambacemburu, tunggu, tunggu. Tunggu, guys, eh. Tante Lala mo lia dulu Alfian pe muka. Hah? Torang cek dulu depe muka sana, so manjiling-manjiling. Yang aman. Iya, sana Alfian, guys. Dia itu nafsu, dia so bilang pa Tante Lala, "Awas ngana, eh. Mentang-mentang ngana seorang Tante Lala, kong ngana bale-bale, bale-bale baba ini deng dorang." Kita bilang, Tante Lala bilang, "Eh, mar dorang itu yang mo bajaga pa torang di sini, baru ngana mo bagini-bagini." Tante Lala dia so kode-kode dari, Cuma Alfian, Alfian. Ning, Aulia Uti, Aulia. Mau video call. Uh, kasihan. Tante Lala pasiar kamari di Botu Barani. Iya, bapahit Alfian pe muka. Pokoknya Tante Lala ini tako sekali kalau ada polisi-polisi mo baku. Tante Lala ini jaga tako sekali kalau ada polisi-polisi mo bacerita deng Tante Lala. Sama deng di Palu. Aduh, di Palu banyak sekali polisi-polisi suka sekali pa Tante Lala. Tante Lala kan gagah to. He, aduh, eh. Alfian pe biji tolor so mo ciri di Wentira, sayang, eh. Kong Tante Lala basambunyi dulu. Eh, ngoni tahu? Oh, kasihan kita ini polisi-polisi ka sana kamari. Tante Lala mo bacerita. Waktu di Palu, kan, waktu ada jumpa fans di Palu for Tante Lala ada mo kase ini Tante Lala pe film. Eh, banya skali polisi-polisi baminta foto pa Tante Lala, kong Alfian pe biji tolor so mo ciri di Wentira, sayang. Huh, kase itu Tante Lala jaga cek-cek depe muka. Depe muka mo asanga, Tante Lala so bahoba dulu sadiki. Yang HP satu ada. Napa? Tunggu, guys, Alfian, eh, napa? Oke, guys, Tante Lala ini sengaja. Mai, eh, final la iya, eh. Ngana pe setang, eh. Kita mo ramas di leher ngana, eh. Eh, kasi-kasi panas, eh. Tante Lala, shh. Iya, kita lihat. Eh, guys, eh, tidak usah lagi ngomong-ngomong seperti itu, setang, eh. Kita lanjut untuk live dulu. Setang ini badiam. Ngana pe setang di ngoni, eh? Ngana ini mo basuara bagitu, Tante Lala dapa baca di sepa Alfian, eh? Eh, badiam, eh? Ni polisi dari tadi kasana kamari, kasana kamari, nanawa so biking ciri Alfian pung biji tolor. Tante bapasiar kamari Kayu Bulan Limboto. Amin, insya Allah. Tunggu, guys. Hah, napa Alfian so jaga haga jaha? Torang kembali ke rumah ya, sayang, ya. Torang kembali ke rumah. Iya. Huh? Ini bacerita yang lain, setang, kita herang ini manyanda bacerita yang lain. Ini sementara pengecoran. Ba apa di situ? Kita herang. Ngana bilang kita ba apa di sini, ya? Ba open-open, sayang, ya, ba open-open Tante Lala di sini. Di Pone, Pone. Limboto, Pone, Pone. Yang wah. Torang mo lia dulu. Tintang Kak Fitri ada mau dibilang, mana ti Kak Hasan? Kita bilang sabar. Masih sementara. Ah, napa Kak Fitri, oh? Kak Fitri. Hana, wow. Hosa. Oke, guys, torang pigi pa Alfian dulu. Halo, sayang. Pe live, uh, nanawa, uh, Carlota da. Oh, iyo. Masya Allah. Boleh mo pasiar kalau, iya, sayang, pasiar kamari, insya Allah. Situ Tante Lala bilang, mudah-mudahan mo dapa riki puasa atau hari raya to. Biar jo di belakang jangan dulu, eh. Pokoknya yang mo jadi yang palang-palang itu yang mo jadi. Tante Lala so batinggal akang. Ah, baru di sini boleh Tante Lala mo ba open-open, eh. Tante Lala menerima open BO di seluruh micet-micet, sayang, eh. Pokoknya jangan lupa ngoni sadiakan KTP, KK, eh. Akte nikah, akte cerai, akte kematian, akte hidup, ngoni bawa samua ngoni. Ngoni kase tinggal di kompleks, di bagian pas mo maso di batalion situ, ne. Heeh. Nanti kita mo pasiar deng Kak Vivi Ishak. Oke, sayang, kamari jo pa Tante. Mar jangan dulu skarang. Eh, mar mo kase makang apa, mo kase makang paser. Mo kase makang paser. Nanti insya Allah kalau rumah so jadi, baru apa, apalagi daripada ngoni mo jao-jao mo ka Isimu atau mo ka Kampung Jawa, jang lupa ngoni singgah dulu pa Tante Lala. Ya, nintau mo dapa kase Tante Lala mo beking acara atau nyanda, eh? Nanti mo tanya dulu pa Brimob-Brimob di sini kalu mo dapa kase Tante Lala mo beking acara supaya katu mo aman to, aman kompleks. Masih cowok yang pake kaos putih ini, Tante? Iya, sayang, yang masih yang pake kaos putih. Delon, bahaga kamari, ada orang tanya. Dia bilang, "Masih cowok yang pake kaos putih, Tante?" Masih cowok, sayang, masih cowok. Masih cowok, sayang, masih cowok. Masih. Oi, mari. Nano. Ati olo napa dong so datang. Eh, halo. Nano dorang so datang. Oh, mari sini. Kasihan apa dorang so datang kamari pa Tante Lala. Mari sini, no. Di pe rumah mana? Oh, bo di blakang sini. Oh, yang tadi dia ada bakomen. Torang pe rumah di blakang kasat. Yang itu, nano, wau, eh. Kemarin torang baku dapa deng Tante Lala napa di Patija. Baru. Baru torang suka mo pangge, cuma torang ragu-ragu. Weh, tako mo dapa make. Tako skali, tako skali mo dapa make dorang ati. Guys, tetangga baru, guys. Mari. Mari. Maton ti oma. Oh ya, mari sini bafoto torang. Bafoto uti. Boleh, boleh bafoto. Sini. No, pegang kamari ini, no, dulu. Pegang kamari dulu, no, eh. Mana si Ade? Oh, kasihan ti Aulia so pangge di Manado dulu. Oh. Soalnya ada beking acara, kan. Betul. Nah, kase mangada pa. Sini. Mama. Situ, situ tinggal. Di situ ngana, no. Mari jo. Ngana itu kamera lain. Mana foto? Eh, kamera. Iya, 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 foto, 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 foto. Ayo. Dadah, dadah. Memang bagini pe kamera bafoto-foto. Eh, no, no, masih bahas. Mami. Kita pe mama. Dadah. Tante Lala. Dadah. Oke, mari lagi. Ma, mari. Tante Lala, saya pe rumah cuma di dalam sini. Oh, iya, iya. Mari lagi, sudah? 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 Ya, mau anak-anak. Oke, makasih ya. Iya. Oke. Iya. Tante Lala, saya pe rumah yang Tante Lala pernah sapa di sana. Di mana? Oh, di sini. Di ujung sekali yang samping palang. Oh, di situ. Iya, iya, nanti insya Allah nanti bilang pa dong Tante Lala su di sini ya. Oke. Tante Lala suruh pulang jo itu, Tante. Kita meramas di biji ngoni, eh. Ngoni baru, orang baru sampe, ngoni suruh-suruh pulang. Alhamdulillah, so dekat olo yang ngoni pigi-pigi akang pa Tante Lala. Ada lo so dekat olo ngoni pigi-pigi pa Tante Lala. Karena Tante Lala cuma di sini, kasiang. Eh, alhamdulillah, so dapa ambe yang di kompleks ini kan aman to. Iya. Di sabla itu lo sama. Sama lo sama deng bagini. Iya, sama, aman. Oh. Mar tapi itu di sabla sana atau mo iko bagini lai? Iko sana. Oh, tetap iko sabla, eh? Oh. Bagitu, eh. Guys, oke, sudah dulu, nem. Tante Lala masih ada orang ni lagi baku dapa. Tante Lala baegis skali. Iya, harus, eh. Harus baegis, eh. Ngoni pe setang, eh. Harus baegis. Oke, guys, bye-bye. Sehat selalu untuk kalian. Muah. Kena di biji kalian, guys.